Ta sikhla rao khe. Brao ni sikhla houhgra pho bag tui ye tong ou, tma tma tui ha le si ya. Bo Donsora train lama samo brao bacha tong ou. Jang ba khe train ka samo. Buktui nini broi. Da, da, da. Khe no, are khe malaimo le mas khe besuh rao ong ha? Ene chung haya laimo le der mas ko. Chung lai chole laimo le ro phai se. Khe no marriage ongmo le love marriage de? Chung le court marriage se. Are. Khe brao le, khe ma ting song le? Brao khe hamya pho mukha ni kau no sara ya na. 905. Ma khe mi sabo ni number lami no khe. Ai number na to bra. Tale bo purlu sa sa hing ye ma tong ha tale. Ale makchal ma emne Borobari bai khe 25 kilometer rao tong ou, 25 kilometer pho se himai ha. Nung are khe him tong kho. Isor ni asirbad bai tre pho hamnai hing ye ma chung ou. Yo. Bo purlo khe bihih pho ma suna wo tong ou. Bo bsai no gona khe ye bung no mui phai ya. Arphuh Isor bung no muimo bo bung are khe him mai ha. Khnang bung pho bini broi song bini aphe rao bai. Khnang hamphu wo khe bung pho kaham. Bung khe nouhkhong khalai nai hing ye ma chung ou. Bo sojen le bo bikching ni yagu wo phai pho se bung le kaham khe himmaimo dei khe ong ha, bung pho khnang. Taha ham khe bo bini buskang wo bo rimnai kcha, abo broima no khe hadukla wo hamyag tuinai nai ha hing ye sa ou. Bo broi ni khe mmung khe Susmita. Khe para ni mmung khe jang Isorai para Jogobondhu Khak bai. Tere ma song sa ou, ta phai di. Nung aro no nouhkhong kha ye bsai rao lai nouhkhong kha di hing ye ma sama bo bung pal pal khe himlai ma song ha. Abo romang pha khe brao ni girja rao khe wo portha khe thing yo pho tong ou. Abo bung le sari phung rao wo girja khenaima brao no tuithinaima. Brao ni houhgra bo khe. Ta khe jang Donsora hapmo lama kha bai chung thanai ha. Abo khe bo lama kaham khe snam nai. Khnang abo bridge rao pai khe pis soling rao ong nai. Ta bridge snammo raisa ou. Ta halap mkhaimo no jang halap chuhma bung 7 foot rao chuh nai. Abo se hing ye thanng ha. Bo bisi chuh khe bung no yak rom ri ye halap rom khaih ri ni nang ou. Tini yo Sunday, sari kha bai no wo uchih phiramo, Borobari wo, Repasa Borobari wo phiro nai, brao. Nemo zaga Calvary Hospital wo brao phiro thanng ha, taoh wo le mai tui rao chapai ye. Utu tongmo zaga souh ya kho, utu bai no phiro nai. Yak kli yo, ani khe camera. Bo khe chini guru, taoh wo chini aphi mpha ni uklau wo hingnai khe. Chini Kaubru bai. Chini Kaubru bai khe houhgra mane phrungnai, aya khe ba tuithenai, bo no khe guru hing ou. Guru tong khe sitso tong hing samo dei, bo chini kumui rao pha pha khe phola kthar mai nai. Chini Calvary Hospital ni doctor, MBBS to ong ya, arpho phola ni ong ye MBBS ni slái se tre ktor se. MBBS le bo le purthima ni snungmo bai se, bini le Isor bai khe ri yagmo phola, abo ma se. Are ong ba ye bung bo taoh wo yakgu wo hingnaiha, bung hingmai ya ong tongmo se. Are pho no Isor nangkhruhmo bai khe ye bung tini ni jora wo hing ye chini nouh wo phai ye bung berai phaimai ha. Are ong ba ye bung bari khe Isor no hambai pho ri ou, bari khe khakchangmo kau pho sa ha. Hing khe o bo kutai kchak thunaiha, ha duklau ni bung pho yathih yak mai ya, kthoi dei khe phaimo se, taoh le bung le yak se mchang rom ye hing thanng ha, bung pho Isor bai khe nangkhruh yag ong ba ye. Khe are ong ba ye chung joto khathoinai mthoh takhu rao, akhe hakcha sampha joto chouh tongnai rao no pho, bo bedu ni bsing dei khe nrao khathoimai ya khe, khaphang rag ya khe ong tongnai rao pho, khaphang rag mai ya nai, si ya ong tongnai rao pho simai ya nai, bo chini takhu kenoi ni bsing dei yo. O bo mnai kchak kainaima bung pho gastric problem, hing khe bung pho sa sum sa kolaimo rao, takta tatoi sing yo khe sasa tong ou. Hing khe taoh le bung pho ham ye thanng ha. Chini nouh wo berai tongphai mi, bung pho, brao le brao khrouhnoi se, ha duklau ni bai no bung no pho kái nai hing ye chung asa khe ou. Hing khe bsaptui rao le ong ya kho, lalai ya kho. Emne phainai mas rao wo taksa rao hammo rao ong khe, brao kenoi Isor thepha khe hing ye brao chounglai tong ou. Hing khe bo chini kumui rao pha pha, bini bsing dei khe bo brao hambak panda mai ya ong tongmo, brao hambak panda mai ha. Bo kumui rao pha pha ni bsing dei khe gbangma brouh rao hambak panda mai ha. Chini bo purthima manang wo, America hing di, gbangma zaga rao ni, Sri Lanka hing di, bodeima zaga rao pho, phone khe ye prarthana khemo bai se hambak panda mai ha. Are ong ba ye chung taoh wo Donsora ni Calvary Hospital Borobari wo chung thannglai phi nai, bag khe phi tong ou, te waiha bo chini shooting pai tui tui ong ha, shooting le paisouh ya kho. Chung auto zaga souh khe chini shooting pai nai. Bo chung jephuh YouTube wo ri khe share, comment, like rao khe lai di, chung no. Khe je Isor no khathoi tongnai rao khebu nrao gbangma zaga wo ham nai yag ye hambak panda mai ya khe hospital wo rangkhau poicha kroi khe ong tongnai rao pho, nrao pho bo Borobari wo phai ye bo brao kching kma hingmai ya ong tongmo nrao pho nuhlai khna. Brao pho ekdom paralysis, yathih yak mai ya khe ong tongmo, brao pho mailai ha. Brao no nai ye pho nrao snungmai ou. Nrao pho phai ye ro Borobari Calvary Hospital wo phai ye Isor ni mmung bai khe nrao pho hambak panda mai mai ou. Are ong ba ye nrao joto no hambai, nrao like, comment, share khe di, chung YouTube wo jephuh ri nai. Khe hambai joto no khakchang ha, chini dol no pho khakchang ha, hambai.